Santa Cena. Tutni holika pata ba. El Cordero y su sangre. Sip luhpia talia ba. Jesús y sus padres. Jisas ai aisa wal. José y María. Bara Josep Meri wal. Vinieron de la tribu de los israelitas. Witin balan kan Israel kiamkara. A los israelitas se les dice judíos. Bara Israel mita wi kan baha ba Ju uplika. O también se les dice hebreos. Apia sin wi kan Hibru kiamka. Muchos años antes de Jesús. Kau Jisas aisubras kainara wina. Pasó esta historia. Naha sturka yamni na luan kan. La historia viene del Antiguo Testamento. Naha sturka na lâ luan ba wina aula. Y pasó en el tiempo de Moisés. An Moisés taimka wina luata. Cuando la gente israelita eran esclavos. Kan Israel uplika nani ba witin nani ba esclavo ra kau iwi kata. En la tierra de Egipto. Ijipt tasbayara. Escucha la historia sobre el sacrificio del cordero. Nahki naha sip luhpia ai sakripais wauhwan na wan wal. No era solo la sangre del sacrificio. Baha talia ba wal sakripais baman apia kata. La que era importante para sobrevivir. Bara naha na kau diara rait kata nahki iwaia ba. Sino que también An apia kan sa kaka. era importante comer el sacrificio. Kan kau diara yamni ba rait pali wan wina tara sakripais dingkaia ba. Dios le dijo a los israelitas Dawan mita Israel uplikara aisata ba. que mataran un cordero Sip kum ikbia win kata. perfecto e inocente. An rait luhpia ka, rait an bawikira kum kaikbia win. Y con la sangre de este cordero An baha sip luhpia talia ba wal. marcaran las puertas de sus casas. Ai watla nani durkara yauhbia win. Y dijo Dios: An Dawan mita win. La gente comerá la carne del cordero. Upla nani ba pibia baha winka ba. Asada en el fuego. Angki pautara. Y la comerán con pan sin levadura. Bara pibia win brit lim mangkras wal. Y con hierbas amargas. An dus wahia nari tahpla nani ba aikuki. Cierta noche. An rait ba tihmika ba. Pasó el mensajero de Satanás. Setan ba smalki bal luan, Setan uplika ba. Pasó la muerte por todo el país. An baha pyuara upla ul ba plis ailal ra prui kan. Donde vivían los israelitas. Israel uplika nani bara ba purara. La muerte mató a todos los hijos primogénitos. An prura ba wihki muni ta tukta uplika ba ul iki tikan kata. En todas las casas An utla ul ra. que no tenían esta marca. Baha marka ba apu kaka. Esta marca de sangre del cordero. An baha marka ba sika sip luhpia talia ba. Solo las familias de los israelitas Israel kiamka nani baman lika. que tenían la marca de la sangre en la puerta de la casa. Ai watla durkara baha marka ba bri kaia kata sip luhpia talia ba. Estas familias se salvaron de la muerte. An baha pamalika ba prura wina swakwan kata ba. En las casas marcadas con la sangre del cordero. An utlara baha marka ba daukan kata sip luhpia talia ba wal. Nadie murió. Upla kum sin pruras kan. Todos eran protegidos con la marca de sangre. Uplika ul ba baha talia ba wal mainka kaiki bri kata. Esta misma noche An ba sin tihmika ba. salieron los israelitas de Egipto. Israel uplika ba Ijipt wina taki wasata ba. Salieron de la cautividad. Witin nani pât mihta wina mahka takwata ba. Para ir a la tierra que Dios les había prometido. Bara Dawan mihta tasba kum bara pramis tasbaya ra mahka witin nani takwata ba. Salieron a pie en un largo viaje. Ai mina ra taki wapan yabal laihura kum ra. Quienes salieron eran millones de personas. Upla nani ba milian ra taki wasata ba tihmika ba. Y la Biblia dice An bara Baibil ra wisa. que no hubo en sus tribus ningún enfermo. Man nani wînam ra kumi sin siknis mai takbia apia wi kata ba. No hubo alguien quien tropezara. An man nani minam prukanka kumi sin apu kabia wisata ba. Débil o desvalido. Wik kama apia, upla kumi sin rispikka maikras mai munbia kata. ¡Qué milagro! Nahki biarihka ba kaikaia. Que entre tanta gente no hubiera ningún enfermo. An baha sat uplika ailal ba siknis kum sin apu kata. Débil. Swapni sin takras kata. Caído o desvalido. Kauhras ban swapi sin banghwras kata ba. No hubo quien tropezara. An upla kumi sin mina prukaia apu kata ba. La sangre del Cordero les protegió de la muerte. Baha sip lupia talia ba witin nani ra mainka kaiki bri kata. Y la carne asada del cordero An baha sipka wîna angkan ba mita les dio salud física, An sikniska nani ba sin siknis apu wîna ra brih wapi kata. fuerzas y energía Karnika bara wîna nani nikwanka nani ba painkira kata. para ir y cumplir la voluntad de Dios. Bara waia Dawan dia aisanka ba bila kat da mangkaia daukaia kata ba. Dice la Biblia Baibil ra wisa que Jesús es nuestro Cordero de Dios. Dawan ba sika yawan sipka lupia ba. Con la sangre de Cristo derramada en la cruz, Jisas Kraist talia ba sika dus prihni ra laiwan ba. somos marcados para protección divina del Dios Padre. Yawan lika sin sat baku wankan sa, baha ba diara yamni sa ai aisa Gâd wina. Y por las llagas del cuerpo de Jesucristo Kan Jisas Kraist wîna ba somos sanos. yawan sin yamni sa. Jesucristo es mi Cordero. Jisas Kraist sika yang sipki ba. La gente dice: Upla bila wisa: La sangre de Cristo tiene poder. Jisas Kraist talia ba karnika brisa. ¿Sabes, hermano? Muihki, man nu sma ki? ¿Sabes, hermana? Laikra, man nu sma ki? ¿Dónde está la sangre de Cristo? Jisas Kraist talia ba ani bara sa? La sangre de Cristo está en el cielo. Jisas Kraist talia ba heven ra sa. En el cielo hay tabernáculo verdadero. Heven ra lika tempel watla tara ba bara ba. Y el santuario que no está hecho por mano del hombre. Baha tempelka ba sika waitna ai mihta nalki daukras kata. Este tabernáculo y el santuario hizo el Señor. Baha tempelka ba sika, holika pliska ba Jisas daukan ba. Allí está el trono de Dios. An bara sika heven ra prana bara ba, Jisas prana. Allí en la diestra de Dios se sentó Jesús. Bara sika ai aisa klahkla aihkika ra Jisas iwi ba. En este santuario celestial, An baha pliska holikira bara sika Jesús entró con su propia sangre. Jisas Kraist diman ai talia holikira ba wal. Esta sangre de Cristo An baha Jisas talia ba nos hizo camino nuevo. yabal raya wan paskan sa. Por este camino de la sangre de Cristo An baha yabalka, Jisas Kraist yabalka ba, podemos entrar hasta el trono de gracia. yawan sip sa dimaia baha kraunka yamni bara. Entramos en nuestras oraciones Wan pura sunra ra yawan dimuap. a través de la fe en Jesucristo. An kasakkam lukanka Jisas Kraist ra mangkma bara. Entramos con confianza hasta el trono de la gracia. Kaisa yawan dimuaia rait kasak luki baha heven prana kraunka bara. Dios es Dios de gracia y misericordia. Dawan ba sika tingki laka Dawan kan, baha ba yawan wan latwanka sa. La Biblia lo dice así: Baibil ra naku wisa: Tenemos tal sumo sacerdote, a Jesucristo, Yawan lika brisa sacerdote kau pain tara ba sika Jisas Kraist. el cual se ha sentado An witin iwi ba. a la diestra del trono de la majestad en los cielos, Kau heven ra diara prana tara ai aisa Gâd lamara iwi ba. como ministro del santuario Witin sika kau ministro tara ba. y del tabernáculo verdadero An baha tempelka holikira bara bara. que el Señor hizo, no el hombre. Jisas Dawan diara daukan ba, baha waitna daukras sa. Porque no entró Cristo en el santuario hecho de mano, Dawan ba baha waitna ai mihta daukan ra dimras kata. sino Cristo entró en el mismo cielo An Jisas Kraist ba diman heven prana ra. para presentarse ahora Bara nanara yawan marikaia. por nosotros en la presencia de Dios. Yawan nani ra Dawan prana ba wan marikaia dukiara. Ya no entró Cristo por medio de la sangre de machos cabríos y de becerros, Nanara lika Jisas ba bara dimras kan daiwan nani ki, wainka bara talia nani ba wal dimras kata ba. sino que Cristo Ban sa kaka Jisas entró por medio de su propia sangre. ai talia holikira ba wal dimuata ba. Cristo entró al lugar santísimo Jisas Kraist ba diman plis holikira bara. una vez para siempre, De pyu nani kum ra an ban kaiara ban. habiendo obtenido redención eterna. An witin yawan nani dukiara ban wan buki aisisa. Así que, hermanos, Ban sa kaka, muihki, tenemos libertad yawan pri laka brisa para entrar en el santuario por la sangre de Jesucristo. baha hevenka prana Jisas Kraist talia bara dimaia. Por el camino que Jesucristo nos consagró nuevo y vivo. Jisas Kraist diara yabal yamni wan marikan ba raya an ban kaiara ban. Por el velo. An bara yawan raya ban kaia ba. Esto es, An naha ba sika, por su carne. wan wîna tara ba. Lleguemos con corazón verdadero. Kaisa wan kupia ba rait mangki briaia. En plena certidumbre de fe, An rait baha ba kasakka lukanka bara sa. Purificados los corazones de mala conciencia. Kupiam sikbi sakanka lukankam saura nani ba wina. Y lavados los cuerpos con agua limpia. An wan wina tara ba sin sikbi sakan sa li klin wal. Lleguemos, pues, kaisa wap nahara. Confiadamente al trono de la gracia. Rait kasak lukaia baha hebenka prana bara. Para alcanzar misericordia. Kan baha latwanka laka ba alkaia. Y hallar gracia para el oportuno socorro. An alkaia baha tingkika laka ban kaiara ban ba. Pues la sangre de Jesucristo Ban sa kaka Jisas Kraist talia ba fue derramada en la cruz, en el Calvario. Dus prihni ra laiwata. En el Calvario. Golgota ilka ra. Esto pasó An baku takan en un país que se llama Israel. Plis kum bara kan nina Israel. Y esto pasó más o menos que 2000 años atrás. An baha ba takan sa kau kainara 2000 mani wina kainara takan sa. La sangre de Jesucristo Jisas Kraist talia ba no se quedó empapada en la tierra, An baha ba nara tasba ra takaskras kata. Sino que Cristo Apia kaka Jisas ba entró con esta misma sangre An baha sin talia hulikira wal diman ba. Al santuario en el cielo. Ai Aisa prana bara dimwata. Y allí en el santuario celestial An baha pliska hulikira bara está esta sangre. An bara sa naha talia na. Esta sangre es el testimonio del nuevo pacto. An naha talia na sika lâ raya ba aisi na. La sangre de Jesucristo está delante del trono de Dios. Jisas Kraist talia hulikira ba heben prana ta pali bara sa. Para confirmar nuestra justicia. Yawan wan trabilka nani ba wan dahra aisaia ba bara sa. Para testificar que los pecados son perdonados. Bara yawan saurka nani ba padin wan munan laka ba dukiara. La sangre de Cristo tiene poder. Jisas Kraist talia ba karnika brisa. Y está en el cielo. An baha ba heben ra sa. Y sobre el sacrificio de Jesús dice la Biblia: An Jisas Kraist ai sakrifaiska daukan na naku sa Baibil ra. Y no para ofrecerse muchas veces a sí mismo, Yang naku lika pyu banira lika dauki kamna apia win. Sino Cristo, habiendo ofrecido un solo sacrificio Kan Jisas ba sika win ba witin ra pyu kumi taim kumi ra na sakrifaiska na daukaia sma. Por los pecados para siempre. Upla nani ul saurka ba swih tika dukiara. Ahora Cristo está sentado a la diestra de Dios. Nanara Jisas Kraist ba ai Aisa Gad klahkla aihkika ra iwisa. De otra manera, an tnatka wala ra, fuera necesario que Jesucristo sip sa Jisas Kraist ba nitka brikaia, hubiera padecido muchas veces An pyu nani ailal ra man mawanra taki apia sa. Desde el principio del mundo. An pas, tasba paskras pyua ra. Pero está establecido Sakuna pat bara sa que los hombres mueran una sola vez. Waitna ba pyu kumi ra witin ra kasak luki ba. Y después de esto, an baha wina nahara, el juicio. Pat aula. También Cristo an sin Jisas, fue ofrecido solo una vez an Jisas ba diara taim kumi baman yawan ra wan kahban sa, para llevar los pecados de muchos. Wan saurka nani uba brihwa dukiara. Porque por una ofrenda, kan baha ba sika prisantka kum kata ba, Él ha hecho perfectos, an witin diara rait ba daukata, para siempre, an ban kaiara ban, a los que son santificados. Ya nani huli laka ra iwi nani ra. Donde hay perdón de los pecados e iniquidades, An bara ya ya padin laka bara nani ba. Ya no hay ofrenda y sacrificios por el pecado. Kli man kli bilak bilak saurkam nani ba kahbi kaia apia dukiara. Ya no se necesita matar y ofrecer animales. Nanara kli daiwram nani iki bilak bilak dauki klika apia kaia katma. Ustedes saben que los curanderos Man nani nu sma upla sika lan nani ba nahki ba. Matan gallinas negras o cerdos negros Kalila siksa bara kwirku siksa iki para hacer dietas especiales. Witin nani ai warkka kau yamni nani daukaia dukiara wisi. O usan la sangre de estos animales An baha talia nani ba brihki ai warkka saura daukisa. Para curar la enfermedad o pedir protección. Witin nani upla siknis ba rawaia dukiara o kau karna takaia dukiara. Ni la sangre, Talia ba sin apia. Ni la carne del animal de los curanderos, Baha sika lan iki wîna ba sin apia. Ni todo lo que hacen los brujos y hechiceros. An baha brujo nani, puisinkira nani, diara dauki nani ba. Nada de esto te salva. Baha manra swakbi sin mai sakras sa. Nada de la cosa de los curanderos te sana. Baha sika lan nani manra mai dauki ba rauma apia sa. El curandero cura. Sika lan nani ba mai raksa. Pero no sabe sanarte perfectamente. Sakuna manra mai rakaia rait pali mai rakaia lika lan apia. El hechicero te hechiza. Trikkira nani ba manra trik mai munuya. Y el brujo te hace brujería. Bara brujo nani ba sin manra saura mai munuya. Nada de esta cosa de los curanderos y los brujos. An baha curandero bara trikkira nani ba manra diara mai takras. Nada de esto te traen paz. Manra pri laka kumi sin mai bri balras sa. No te traen felicidad. Manra lilia laka kum sin mai bri balras. Ni amor. Latwan laka sin apia. Ni protección. An manra mainkam kaikaika sin apia. Mas todas estas prácticas de los curanderos y los brujos. An bara naha witin nani ai warkka takanka satka saura ba. Te dan temor y te afectan para mal. Kau saura mai muni mai bri aula an manra mai ikaia kat. Mas todo esto. An naha satka sut na. Te roba dinero y tus bienes. Lalahkam impliki an dukiam nani sin mihtam dakbuya. Y te trae deudas y te esclaviza. An tras sin mai dingki ninam kat tauksa. Todas las prácticas de los curanderos y los brujos. Brujo nani ai warkka takanka nani, sika lan ai warkka takan nani ba. Son del mundo de las tinieblas donde reina Satanás. Baha lika tihmia tilara Setan ai warkka tanka nani taki bara. Hay gente que se corta la lengua. Upla nani kumkum ba twisa dakbisa. Con una hoja de zacate de limón. Ti wahia wal ki muni upla talia ba sakisa. Y sacan la sangre en algodón y hacen pacto. Bara wahmuk ra baha talia ba brih muni pramis daukisa. Hay asesinos que toman la sangre de la gente. Upla saura nani ba upla wala talia disuya. Para tener poder diabólico. Bara baha ba ai karnika kum bria Setan wina. Para matar y hacer la obra de Satanás. Bara upla ikaia bara kau diara saura lan takaia. ¿Para qué hacer esto? Dia dukiara baha daukisa? Si Dios hizo el poderoso pacto. Kan Dawan ba diara kau karna pramis ba wan daukan sa. Con cada hombre en la santa sangre. An waitna ul ra ai talia holikira ba. De su propio Hijo Jesucristo. Kan ai Luhpia wan sak Jisas Kraist ba. La copa que los cristianos toman. Baha kapka kristian nani di ba. Representa la sangre del verdadero Cordero. An baha ba wan marikisa rait Sip Luhpia talia sa. El verdadero Cordero es Jesucristo. An rait Sip Luhpia ba sika Jisas Kraist sa. Escuche. Wan wals. Tomando de la copa en la Santa Cena. Baha kapka ba brih disma tutni holi patara. Es como el alma de Jesús. Baha sika Jisas sulka ba. La vida de Jesús. Jisas rayaka ba. Entra en ti. Manra dimisa. Así entra la vida. An baku wan rayaka ra dimisa. Entra la sanidad. An baku wan sikniska ra dingkisa. Entra la paz. An baku pri laka sin wankisa. Entra la santidad. An baku sin holi laka wankisa. Entra la liberación del vicio. An yawan vicio wina sin baku pri wan sakisa. Entra el perdón a tu mente. An wan sinskara sin padin laka baku bal dimisa. Entra la sabiduría. An sins laka sin baku bal dimisa. Entra todo lo que es Jesucristo. Wan sinskara yus munisa Jisas Kraist dukia ul ba. Todo lo bueno. Diara ul ba yamni baman. Todo lo del amor. Diara ul ba latwan laka wal. ¿Por qué tomar la copa del mal? Dia dauka baha saura kapka ba diaia? Dios te ofrece todo lo bueno. Dawan diara wanki ba pain baman sa. Todo lo sano. An diara ul ba yamni baman sa. Todo lo fuerte. An karna baman sa. Todo lo del amor en la Santa Cena. An baha ba ai latwanka laka tutni holikira pata ba. ¿Por qué tomar la sangre de animales? Dia daukara daiwan talia diaia ki? O hasta la sangre de la gente. O apia upla talia pali diaia ba nahki ki? Está sano en las llagas de Jesucristo. Man lika rauram sa Jisas Kraist mita mai rakan. Jesús te sana perfectamente. Jisas Kraist ba mai rakan sa rait pali. Dios te da la bendición completa. Jisas ba blisin yamni pali maikisa. ¿Por qué buscas maldición en otros pactos? Man dia dauka diara wala saura nani plikaia? Oiga lo que dice la Biblia. Ai wals Baibil ra dia wina. En Primera a los Corintios, Pas Korint ra, capítulo 10, saptika 10, versículo 14 hasta el 22. borska 14 bara 22 ba kat. Por tanto, An bamna, amados míos, muihki latwankira, huyan de la idolatría. man nani saurka aidul laka na bal taki bangs. La copa de bendición que bendecimos, Naha kapka hulikira blis munan na, ¿no es la participación en la sangre de Cristo? man nani naha Jisas Kraist talia na man nani sir munan want apia ki? El pan que partimos, An naha britka sir munan na, ¿no es la participación en el cuerpo de Cristo? man nani lukras sma ki naha ba Jisas Kraist talia sir munaia na? Puesto que el pan es uno, Kan ban sa kaka wan kangbi sa britka na, nosotros que somos muchos, bara yawan lika uba sa, somos un cuerpo, wan wina kumi sa, porque todos participamos de aquel mismo pan. an naha sin britka na sir munbia pas kata baku. Los que comen los sacrificios, An yap sakripais pi ba, ¿no participan del altar? bara naha nani altar ra wih ai warka daukras ba? ¿Qué quiero decir entonces? Ban sa kaka muihki dia maia sip sna? ¿Que lo sacrificado a los ídolos Bara aidul nani sakripaiska ba, es algo, bara bahara lika diara kum, o que un ídolo es algo? o man lukisma aidul ba diara kum sa? No. Apia. Sino que digo que lo que los gentiles o paganos sacrifican, Baha lika aidul nani bara upla idan nani sin wihki sakripais dauki kan. lo sacrifican a los demonios y no a Dios. Spirit saura ra baman sakripais daukan, Dawan ra apia kan. No quiero que ustedes sean partícipes con los demonios. Man nani want apia sna baku spirit saura wal sakripaiskam ba daukma. Ustedes no pueden beber la copa del Señor y la copa de los demonios. Yang want apia sna naha Jisas Kraist kapka hulikira na wihki spirit saura wal miks muni daukma. Y no pueden participar de la mesa del Señor y de los demonios. An want sa naha spirit hulikira tebilka na ki spirit saura tebilka ra sin wih daukma. ¿O provocaremos a celos al Señor? An man Dawan laka na want apia sma ki? ¿Somos acaso más fuertes que Él? An bara yawan luki ba waha ba kau karna sa ki Dawan wal? Si tú participas en la mesa del Señor, Man Dawan tebilka ra hulikira ra iwma bara, no participes de otros sacrificios, sakripais satka wala kumi sin daukpara. tales como los gofios dulces de la Virgen, Ban sa kaka man nani Purísima taim baha kayu bara kek nani yui pi bang sma baku sin apia. ni de la comida hecha en el nombre de los santos. Bara plun nani takan sa baha aidul nani satka pata ba sin apia. Si bebes de la copa del Señor Jesucristo, Bara naha kapka Jisas Kraist kapka hulikira na dima kaka, no bebas de las otras bebidas preparadas para demonios. upla wala spirit saura dukia daukan ba kapka lika brih dipara. Tomar la Santa Cena Bara tutni hulikira pata brima kaka, es tomar la presencia de Jesucristo. an baha sika Jisas Kraist hulikira pata ba. La presencia de Jesucristo es tu cuerpo. Jisas Kraist blisinka ba man winam ra diman. La presencia de Jesucristo en tu alma. Jisas Kraist blisinka ba man kupia munuhtara sa. Dice Jesús: Jisas bila: El que come mi carne Ya yang wini pima ba, y bebe mi sangre, an yang talia dima ba, en mí permanece, an yang ra ban sa, y yo en él. an yang witin ra. La Santa Cena también se llama Santa Comunión. An tutni hulikira pata ba nina wisa tutni hulikira yawan aikuki. Porque recibiendo el pan, el cuerpo, Kan naha na britka na briram ba witin ai wina, y la copa, la sangre, an bara kapka na sin witin ai talia, recibas comunión íntima con Jesús. an man baha briram taim witin wal kumi baku sma wisa. La Santa Cena del Señor Bara Jisas Kraist tutnika huli pata na, es el símbolo del nuevo pacto. an naha ba wan marikisa lâ raya, pramis raya. Nuevo pacto que hizo nuestro Padre Dios Pramis raya wan Aisa Gâd daukan ba, con toda la raza humana. upla nisan satka ul aikuki. Es un pacto de vida y de muerte. An naha na pramis kum daukan sa rayaka ra ban an prubia ba kat. Jesús se hizo sacrificio por nuestros pecados. Jisas Kraist ai wina sakripais daukan yawan saurka dukiara. Su muerte redimió nuestras vidas. An pruan yawan nani wan saurka dukiara. Hacer la Santa Cena es compartir An tutni hulikira pata ba sir muni bri bangs. el pacto divino entre tú y Jesucristo. An pramis hulikira ba man an Jisas Kraist wal. La Santa Cena es compartir An tutni hulikira pata ba sir munaia sa. el pacto divino entre tú y Dios Padre. An pramis hulikira ba man an Jisas Kraist wal. La Santa Cena es siempre confirmar. An tutni hulikira pata ba ban kaiara ban sa. Pramis. Este pacto de Dios. An baha ba Dawan wina pramiska sa. La Santa Cena del Señor. Tutni hulikira pata Jisas wankan ba. Es el más grande y más fuerte pacto. An baha ba kau tara sa an kau karna sa pramiska ba. Que existe aquí en esta tierra. An naha tasbara warkka dauki ba baha sa. El pacto que ha hecho Dios con el hombre. An pramiska Dawan waitna wal daukan ba. El pacto con la sangre del Hijo de Dios. An ai luhpia talia pramiska ba. La sangre de Jesucristo. An Jisas Kraist talia ba. Este pacto es todavía más fuerte. An naha pramiska na sika kau karna pali ba. Que las relaciones en familia. An wan pamali nani aikuki. Escuche lo que dice la Biblia. Wan wals Baibil ra dia wina. Los hijos participan de carne y sangre. Ai luhpia nani ba sir munbia naha talia na an winka ba. También Jesús participó de carne y sangre. Man bara Dawan Jisas sin sir munan naha kapka na bara talia na. Esto para destruir a través de la muerte. An naha ba prura witin ra aula ba dukiara. El poder del diablo. An Setan mapara aiklabaia. El diablo tenía el poder de la muerte. An Setan ba brikan pruaia dukia nani. Ahora ya no lo tiene. Nanara witin diara apu sa. Los hermanos y hermanas de una familia. Bara waitna kum mairin kum pamali bila kum ra sa kaka. Reúnen la sangre y la carne. Kaisa aikuki talia ba bara wina ba. Los hermanos son del mismo padre. Kaisa sin wan Aisa ya wan Aisa kumi ba. Comparten la misma sangre. Kaisa sin talia na aikuki sir munaia. Y se parecen a sus padres. An kaisa wan Aisa ra sin daukaia. En la familia comparten todo junto. Kaisa wan pamali ul aikuki na sin daukaia. Se ayudan unos a otros. Help wan munisa kumi banira. En la familia luchan juntos para vivir. Wan pamali luki pat takisa wan aikuki kumi iwaia. En la familia se sienten unidos. An wan pamali sentir munisa kumi ban kaiara iwisa. Relacionados con el vínculo de una familia. Kaisa aikuki iwi pain aikuki iwi aisi laki kaiki ba. ¿Cuánto más nos une la sangre de Jesús? Bara nahki naha talia na mita yawan ra kumi wan daukisa? Este pacto en la sangre del Hijo de Dios. An naha pramiska na sika Jisas Kraist talia sa. Este pacto es todavía más fuerte. Naha pramiska na sika kau karna ba. Que los vínculos familiares. Wilkanka kau yamni ba, pamali aikuki. El verdadero hermano en Cristo. Rait muihki Jisas Kraist wal ba. Está unido con otros hermanos en Cristo. Wala wal sim sat ba Jisas Kraist warkka ra. En la santa sangre de Jesús. Jisas Kraist talia hulikira ba ra. Es la sangre que tiene poder. An baha talia ba sin karnika bri ba. Hay hijos que dejan su familia. Tukta upla kum ai pamali swi ba. Y se van lejos de la familia. An laihura wi ai pamali wina. Hay hijos que roban a su familia. Wan luhpia kum wan implikisa ai pamali dukia. O matan a sus familiares. Apia kaka na ai pamali ra ikuya. Hay hijos que la familia no les quiere. Wan luhpia kum ra pamali mita want apia sa. Hay hijos que no tienen a dónde volver. Wan luhpia kum sa anira kli tawi waia ba. Dios Padre no es así. Wan Aisa Gad lika baku apia sa. Aunque los cristianos se aparten. Kristian kum saitra takma kaka. O aunque pequen. Au saura daukma sa kaka. El Padre Celestial. Wan Aisa Gad ba lika. Nunca los abandona. Yawan ra ban pali lulki wan swiras sa. Dios siempre espera que sus hijos se arrepientan. Dawan ba wan bila kaikisa ahkia yawan wan kupia kraukbia ba. Nuestro Padre Dios siempre desea. Wan Aisa ba ban wan bila kaikisa. Que vuelvan a sus brazos. Kli ahkia ai klahkla ra wabia ba. Dios siempre da nuevas oportunidades. Dawan ba bila kaikanka yamnikira wankisa, sans. Y nunca rechaza a sus hijos. Bahki yawan ra lulki wan swiras sa ai luhpia ra. La Santa Cena también. Bara tutni hulikira pata ba sin. Se llama Santa Comunión. An baha ba wisa tutni huli aikuki kumi ba. Porque recibiendo el pan y la copa. Kan naha na yawan brisa britka ba bara kapka ba. Recibes comunión también con los hermanos. An naha na man muihkam aikuki kumi banghwi kama wisa.